हाँ भाई, अच्छी खासी कमाई हो जाए है, मैं महीना का 50-60 हजार रुपया। 50-60 हजार रुपया महीना का? यार भाई, बता दे, इतना सस्ता पेट्रोल कहाँ से लाता है तू? अरे भैया, मैं अगर तमारे बता दूंगा नी, तो तम भी यो धंधो करब लग जाओगा, इसलिए मैं तमें बताऊंगा नी। अरे विमल भाई, कईं फिर से तो पेट्रोल खत्म नहीं होगो? हाँ यार। अरे कईं विमल भाई यार, मैं तो तमारा मारे परेशान है। जद देखो जद इनी गाड़ी में पेट्रोल खत्म हो जाए, कदी मार्केट में पेट्रोल खत्म हो जाए, कदी गांव में हो जाए, और आज तो जंगल में खत्म होगो। अरे तम तो मारे या बताओ, तम इनी गाड़ी में 10-20 रुपया को पेट्रोल डलाओ कईं, जद देखो जद खत्म हो जाए। नी नी भाई यार, पेट्रोल तो मैं ज्यादा को डलवाऊं यार। अरे ज्यादा को कितना को डलवाओ? कईं 30 को डलवाओ कईं? 30 को नी यार, उससे भी ज्यादा को डलवाऊं है मैं। अरे तो दादा बताओ नी, असो कितना को डलवाओ जो कि घड़ी घड़ी खत्म हो जाए एमे? एमे मैं पेट्रोल 50 रुपया को डलवाऊं है। अरे वाह, 100-100 किलोमीटर तो अपन गाड़ी चलाए और तमें 50 रुपये को पेट्रोल डलाओ, कईं घंटा गाड़ी चलेगी इतना सा पेट्रोल में? अरे नाना, आज का बाद ऐसी गलती नहीं होएगी। आज का बाद थारे ये गाड़ी की टंकी फुल ही मिलेगी। बस नाना, आज की गाड़ी और धकवा ले यार। अरे नी विमल भाई, आज मैं इनी गाड़ी से हाथ नी लगाऊंगा। आज तो इनी गाड़ी के धकाता धकाता तम ही पेट्रोल पंप तक ले जाओगा। हर बार मैं धकाऊं कईं? ए भैया, आज की और धकवा ले यार, थारा हाथ जोड़ो यार। हाँ हाँ ठीक है, हाथ मत जोड़ो। पण सुनो, अगली बार से पक्का टंकी फुल रखोगे ना? हाँ यार भैया, फुल रखूंगा यार। हाँ चलो। आ जाओ भैया, सस्ता पेट्रोल ओनली 50 रुपए का 1 लीटर, इससे सस्ता पेट्रोल कहीं नहीं मिलेगा। आ जाओ भैया, हो गया सस्ता पेट्रोल, 50 रुपए का 1 लीटर, 50 रुपए का 1 लीटर। आ जाओ भैया, 1 लीटर 50 रुपए का। हैं? 50 रुपए का पेट्रोल? और वो भी 1 लीटर? क्यों भैया, 50 रुपए लीटर पेट्रोल, इतना सस्ता पेट्रोल कहाँ से लाए तुम? अरे भैया, मैं कहीं से भी लाऊं, थारे उससे कईं करनो, थारे चाहे तो तू तो ले ले। अरे भैया, मुझे तो नकली लग रहा है, इसलिए तू 50 रुपए में दे रहा है। नकली है? ले सूंघ के देख ले, ले, ले। अरे भैया, पागल आगल है क्या? अगर मैं इसको सूंघ लूंगा और मैं बेहोश हो गया तो तुम तो मुझे लूट ले जाओगे। अबे साले, ऐसे घने जंगल में मैं सस्ता पेट्रोल बेचकर लोगों की सेवा कर रहा हूँ और तुझे मैं लुटेरा दिख रहा हूँ? तुझे पेट्रोल नहीं लेना है ना, तो भाग यहाँ से। अरे कहाँ कहाँ से आ जाते हैं टाइम खोटी करने। आ जाओ भैया, 50 रुपए का 1 लीटर पेट्रोल, सस्ता पेट्रोल, 50 रुपए का 1 लीटर पेट्रोल। आ जाओ भैया, 50 रुपए का 1 लीटर पेट्रोल। अरे विमल भाई, तुमने तो गाड़ी धकवा धकवा के थका दिया। अरे, इससे अच्छा तो मैं गांव से पैदल ही आ जाता। यार भाई, आज और धकवा ले, थारे से बोली नी मैंने, कल से ये टंकी थारे फुल ही मिलेगी। चलो। 50 रुपए लीटर पेट्रोल, 50 रुपए लीटर पेट्रोल, 50 रुपए लीटर पेट्रोल, सस्ता पेट्रोल, आ जाओ भैया। मैंने जो सुनी, तूने सुनी कईं? हाँ यार, पता नहीं कौन है ये पागल, जो इतना सस्ता पेट्रोल बेच रहा। चल, चल के देखते हैं। 50 रुपए लीटर पेट्रोल, 50 रुपए लीटर पेट्रोल, 50 रुपए लीटर पेट्रोल, सस्ता पेट्रोल, आ जाओ भैया, आ जाओ, 50 रुपए। आ जाओ भैया, सस्ता पेट्रोल, 50 रुपए का 1 लीटर पेट्रोल, आ जाओ भैया, सस्ता पेट्रोल, 50 रुपए का 1 लीटर पेट्रोल, आ जाओ। भाई, कईं सुन रहे हैं हम? 50 रुपया में 1 लीटर पेट्रोल? अरे हाँ भाई, सही सुनी तमने, 50 रुपया को 1 लीटर पेट्रोल। क्यों, नकली वकली तो नहीं है यो? नकली? ले भाई, सूंघ के देख ले, ले, सूंघ, सूंघ। अरे मौसम मोए। अरे असली, असली, असली। देखो, की थी नी मैंने, असली पेट्रोल है पूरो। चाहे कि? हाँ भाई, चाहिए तो सही। ये ले 50 रुपए। ये ले भाई, एकदम असली पेट्रोल है। अच्छा। वाह यार भाई, बहुत बहुत धन्यवाद थारो। अरे भाई, धन्यवाद की जरूरत नहीं, हमारी बाटल दे दो तुम तो, खाली मारे चाहेगी या। क्यों रे विशाल, यो इतना सस्तो पेट्रोल लायो कहाँ से यार? इसे पूछा तो सही। क्यों भाई, तू इतना सस्तो पेट्रोल लायो कहाँ से यार? वो भी बिल्कुल ओरिजिनल। अरे भाई, यो हमारो धंधो है, ऐसे हर कोई के थोड़ी बताए हम। क्यों भाई, फिर तो इसमें अच्छी खासी कमाई हो जाती होगी। अरे हाँ भाई, अच्छी खासी कमाई हो जाए है, मैं महीना का 50-60 हजार रुपया। 50-60 हजार रुपया महीना का? ओह नो! यार भाई, बता दे, इतना सस्ता पेट्रोल कहाँ से लाता है तू? अरे भैया, मैं अगर तमारे बता दूंगा नी तो तम भी यो धंधो करब लग जाओगा, इसलिए मैं तमें बताऊंगा नी। यार भाई, बता दे यार, देख, हम भी बेरोजगार ही हैगा, रोज का 20-20, 30-30 रुपया को ही पेट्रोल लगा के चला है यार, थोड़ा बहुत हम भी कमा लेंगा यार भाई। ठीक है भाई होन, तम अगर इतनी के रिया है तो बता तो दूंगा मैं, पर 500 रुपया लगेगा। 500 रुपया? अरे भाई, दे दे 500 रुपये, 50,000 रुपये महीना का भी तो कमाएंगे अपन। यार, तो भाई, म्हारे पास तो है ही नी। मैं देखता हूँ। अरे भाई, मेरे पास है। ले भाई, बता, बता। ठीक है भाई, तमें पतो ही करनो है नी कि मैं इतनो सस्तो पेट्रोल कहाँ से लाऊं मैं, तो चलो मारी गेले। अरे, तो पैदल चलनो ही क्यों है, हमारे पास गाड़ी है, तो इससे ही चला नी अपन। अरे हाँ यार, चलो, चलो। अरे भैया, या गाड़ी रखी है हमारी, थोड़ी देर अभी आए हम यहीं से। हाँ, ठीक है भैया, तम तो तमारी जब इच्छा पड़े, जब यहाँ गाड़ी रख जाया करो, पर सुनो तो, गाड़ी पेट्रोल लॉक तो नहीं है नी? नी, नी, नी है भैया पेट्रोल लॉक तो, पर असी क्यों पूछ रहा तम? अरे भैया, कईं बताऊँ तमारे, यहाँ लोग होन गाड़ी खड़ी करके चल जाए और कईं को हैंडल लॉक कर जाए, कईं को पेट्रोल लॉक कर जाए, तो गाड़ियों का इनंग उनंग सरकाना में दिक्कत आए। जाओ, जाओ तम तो। कुछ तो गड़बड़ है। जितन भाई, या गाड़ी रखी है। ठीक है भैया। मैं आया थोड़ी देर से। अरे अजय, कद तक आएगो यार? ऐसे 2 लीटर पेट्रोल नी बिक्यो अभी तक। अब यो जल्दी आ जातो तो गाड़ियों भी मजे की हो गई, एक नंबर काम हो जातो आज। बस, बस भैया, अब आगी, अपनी दुकान आगी, रोक लो, रोक लो। का विमल भाई, कहाँ है यहाँ पेट्रोल की दुकान? क्यों भाई, कहाँ है अपनी पेट्रोल की दुकान? अरे भैया, अपनी पेट्रोल की दुकान नहीं है, अपनी फल फ्रूट की दुकान है। और ये है मेरे बड़े भैया। भैया, मैं पेट्रोल बेच आया 1 लीटर। तो ठीक है, तू अपनी दुकान देख, मैं अभी आया। ठीक है भैया। ले छोटू, ये दो बाटल पेट्रोल की भर दिए मैंने, अब इनको तू बेच के आ जा। ठीक है भैया। देखा भैया, ये है हमारी फल फ्रूट की दुकान। लोग यहाँ पर गाड़ियाँ रख के जाते हैं, उसमें से मेरे भैया है ना, पेट्रोल निकाल लेते हैं और मुझे दे देते हैं, और मैं 50 रुपये लीटर में वहाँ बेच देता हूँ। अरे, इना धंधा में तो कने कितना जूता पड़ेगा रे, भाग यहाँ से।